Facianu un pocu di tuttu, avianu capre, purcelli, vacche, avianu ancu i bugni. Avianu ancu i bugni? 40 bugni. 40 bugni in Cavu? Quallà, in a teppa. In a teppa. È ùn c'era micca st'affare quì per pulisce tuttu indrentu. Ma cumu eranu i bugni? I bugni, tagliavi un pezzu di castagnu cusì, è dopu biutavi indrentu, u sciuravi quà. Ma u biutavate cù chè? Eh? U biutavate cù chè? È cù l'ascione. Ah, bon. A piola è cù l'ascione. Di piola è di ascione. È chì differenza c'hè da l'ascione à a piola? Eh? Chì differenza c'hè da l'ascione à a piola? L'ascione, u manu hè propiu intorchjatu quà cusì. Cum'è un pizzicu. C'hè un cosu, hè propiu, c'hè un cosu chì hè intorchjatu cusì, per fà ne i scorni quà. Ma l'ascione ùn ne facia, ùn l'adupravanu micca per fà e calanette? Eh sì, sì, e calanette era listessa. Era listessa. Listessa. Dunque, i fusti castagnini i tagliavanu è po i biutavanu cù l'ascione. I tagliavanu à una certa misura, mancu troppu longhi quà, chì dopu ci vulia à sciurari è biutari quà. È dopu i tappavanu da un cantu, è l'ape ci vulia à intrà sempre per quell'altru cantu. Ma i tappavanu, ti facianu un tappu in legnu? È suaru, quantu pussibule. Tantu chì hè pussibule suaru? È suaru o un pezzu di legnu, di manera, è dopu ci mettianu a cera, di manera chì l'ape intrissi in l'altru cantu quà. D'accordu. D'accordu, ùn era tafunatu chè d'un sensu. Chè d'un cantu. Chè d'un cantu. È dopu, quand'era da piglià u mele, cumu facianu? Cù una spezia d'ancinu, cusì, è travagliavanu, tagliavanu e paffe, è dopu e ritiravanu cusì. Ma prima ci vulia à fumaticà l'ape. Ma fumaticavanu cù chè? Cù una cazzarola, cù u cosu d'animale vaccinu quà. Ti facianu u fumu cù una muglia vaccina? Cù una muglia vaccina. D'accordu. Facianu entrà u fumu indrentu à u bugnu, à tamacari appena quà. È dopu aviamu una spezia di cosu per tagliari a paffa quassù, è dopu circavanu di piglià quella paffa di u mele quà. D'accordu. È dopu, una volta chì avianu ricuaratu a paffa di cera cù u mele, induve a mittianu? Dopu era mamma chì ti, fragnavanu cù e mane cusì, è ne facianu u mele quà. Ma ùn lu chjamavanu micca u culatu? Hè ancu u culatu questu, questu. Ma tù ùn cunnosci nunda, quindi. È u fragnavanu in un turcione, perchè lu vulessi. È per questu... Di mane, di mane. È facianu quindi sopra a funtana in Cavu quà. Ma l'ape pizzicava intantu, eh. Eh sì, mancu avà pizzica, ne vidimu.